Samueli wa hiri, muryango ni wa 17. Kwangeza na gago, Ahithofeli akimwamba Abusalomu, "Nip'a ruhusa nitsagule at'u 12,000 na nambole usiku wa rero nimuthuwe Daudi. Mi nindamupiga wakathi andihokala adzalela na adzabandika moyo, na mi nindamwagosha na o at'u mario hamwenga naye mandachimbira. Nindamwalaga ye muthawali hakeye na o at'u osi nikuudziye uwe dza here muharusi adzazho nyumbani mwa mulumewe. Uwe unav̱irya kwalaga mut'u mumwenga thu, na o at'u angine osi mandakala na dheri." Mupango uu wamufwaha Abusalomu na azhere osi a Iziraeli. Ela Abusalomu akiamba, "Mwiheni Hushai Muariki naye fusikire andizhonena." Hushai arihomudzirira Abusalomu, Abusalomu akimwamba, "Ahithofeli adzafuadha vivi. Vidze fumuthuwirize hedu udze? Kala sozho be fuadhe." Hushai akimudzigidzya Abusalomu akimwamba, "Zho adzizhofuadha ye Ahithofeli be si vidzo bule wakathi uu. We unamanya kukala babayo na at'ue ni at'u masiogoha viha, na akali here dubu ridzirohokwa anae lwandani. Zho mbai, babayo ni mut'u wa viha, iye k'andakala hamwenga na at'ue bule usiku. Hatha vivi, adzafitswa p'angani, hedu hat'u hangine. Na andihoshambulia lwa kwandza, mut'u yeyosi andiyevisikira andaamba, 'At'u mamuthuwao Abusalomu madzalagwa.' Be hatha ye jeshi mulachu, ariye na moyo wa nyimiri dza here simba, kidza andanyala kwa woga, kwa kukala at'u osi a Iziraeli manamanya kukala babayo anamanya viha, na o ario nao, nao mana nguvu. Ela mimi ninakuadha vivi, at'u osi a Iziraeli kulaa Dani hatha Beerisheba ni makundzumanyike kwako, anji dza here mitsanga ya pwani, na uwe mwenye wende vihani. Gonya fundamwendera Daudi, na hat'u hohosi fundihomona, fundamugwerera here manina gagwazho ts'i. Fundamwalaga hamwenga na at'ue, bila kusaza hatha mut'u mumwenga. Kala andachimbira mudzi fulani, Aiziraeli osi mandareha nyugwe, mamuburuthe wo mudzi hatha det'eni hasisale hatha katsenga." Abusalomu na at'u osi a Iziraeli makiamba, "Maadho ga Hushai Muariki ni madzo hatha kuriko go ga Ahithofeli." Kwa kukala Bwana were adzapanga kugahendya maadho madzo ga Ahithofeli kukala mai, ili amurehere mafa Abusalomu. Gonya Hushai akimwambira mulombi Zadoki na mulombi Abiathari akiamba, "Ahithofeli adzamuadha Abusalomu na azhere a Iziraeli mahende ut'u usiku na ut'u usiku. Ela mino nidzaadha vivi na vivi. Vikara huma mut'u vivi kare akamwambe Daudi, 'Usilale henye vivuko zha nyika bule. Ukakare uvuke Jorodani, sidzo uwe na o at'u urio nao mukalagwa.'" Vikara Jonathani na Ahimaazi were ma Enirogeli manathariza. Muhumiki mumwenga wa kiche were akendaap'a habari, na were makendamwambira muthawali Daudi, kwani were lazima masionewe manangira mo mudzini. Ela makionewa ni muthana mumwenga, na akimwambiriza Abusalomu. Bai osi airi makiuka haraka na makifika Bahurimu, nyumbani mwa mut'u mumwenga ariyekala ana kisima ho muhalani hakwe. Machangira mo kisimani. Muche akihala kifinikiro akikihandika ho mulomo wa cho kisima, gonya akimwaga-mwaga mutsere dzuluze. K'ahana mut'u ariyevimanya bule. Ahumiki a Abusalomu marihomufikira ye mwanamuche ho nyumbani, mamuuza makiamba, "Mahiko ano Ahimaazi na Jonathani?" Ye mwanamuche akiamba, "Madzakwenda kuvuka." Marihodengereka na kuakosa, makiuya Jerusalemu. Marihokala madzakwenda, o at'u machambola mo kisimani, machendamwambiriza muthawali Daudi, makimwamba, "Uka uvuke, mana Ahithofeli adzamuadha Abusalomu ut'u usiku na ut'u usiku dzuluzo." Bai Daudi na o at'u mariokala hamwenga naye makiuka na makivuka Jorodani. Kunadzacha na madzacha, hakikala k'ahana mut'u hatha mumwenga ariyekala k'adzavuka. Kudzaona kukala maadhoge k'agathuwirwe, Ahithofeli wakwera ndzowewe achenda kwao, akipanga maut'u ga kwakwe mudzini t'ot'ot'o. Gonya akidzifunga lugwe, akifa, na akizikwa mbirani mwa babaye. Gonya Daudi achenda Mahanaimu, na Abusalomu hamwenga na alume osi a Iziraeli makivuka Jorodani. Vikara Abusalomu were adzamuhendya Amasa akale komanda wa jeshi hat'u ha Joabu. Amasa were ni mwana wa Ithira, Mushumaeli, ariyekala wamuhala Abigali, mwana wa Nahashi. Nahashi were ni ndugu wa kiche wa Zeruia, mameye Joabu. Abusalomu hamwenga na at'u a Iziraeli makipiga k'ambi kahi za nts'i ya Gileadi. Daudi arihofika Mahanaimu, Shobi mwana wa Nahashi, Muamoni, kula mudzi wa Raba, na Makiri mwana wa Amieli, kula Lodebari, na Barizilai, Mugileadi kula Rogelimu, makudza na vitanda, mabeseni na viya zha kutengezwa na ulongo, kidza makudza na ngano, mere, unga na mutsere wa kukalanga, maharagwe na dengu, uchi wa nyuchi na samuli, ng'ondzi na maziya maivu, ili Daudi na at'ue marye. Kwani maamba, "At'u aa madzalela, kidza mana ndzala na k'ihu ko nyika."